गाँव वाला है, हमारा अलग मजा है यार, हमारा फोकट का मजा है। हमारा मजा तम समझी नी सकता। हम बीमार हुई जावा अन कोई समाचार लेणा आवे, अन जद तक उके या नी बतावा कि अस्पताल में कितरा पैसा लाग्या, जद तक हमार पेट में दुखनो बंद नी होएगा। हाँ, जद पैसा बतई दा कि इतरा पैसा लाग्या अस्पताल में, जद जईन सीधा हुआ, जद जईन हमारे पेट में शांति मिले। हाँ, कई भी प्रोग्राम करा के नी, शादी, ब्याव, नुकतो, कई भी कार्यक्रम, अन जद तक आने वाला से या नी पूछा, "भोजन कसो बन्यो?" अन ऊ यूं कई दे कि "एक नंबर भोजन बन्यो यार," जद तक चैन नी मिले। अन फेर उके पाछी या बात कां, अपन सगळो सामान स्टैंडर्ड लाया है, हलवाई ने लिख्यो उज लाया है, अपन कई कम बत्ती सामान नी लाया है। कार्यक्रम करनो तो ढंग से करनो, अपन ने तो यो सीख्यो। हाँ, जित्तो बने इत्तो करो, हाँ, पर करो एक नंबर। या बात नी कहां जद तक हमार चैन नी पड़े। हाँ।